Te kāiŋa nei, he vārua i moe ai e te mātou 'ariki, o Haumaka. 'Ī mātou i 'aŋanīrā e haŋa 'ā mo kī atu ki a kōrua ta'ato'a, ki moe vārua haka 'ou tātou i te ao 'āpī mo tātou. Mai roto i te tātou hāpī iŋa, i te tātou 'ite ra'e i oho mai nei ki te roa nei, ki te ao nei, ki te matahiti nei, ki te mahana nei. Te hare hāpī i hāpī ai e tātou, he tōtōā o tātou i te tātou kāiŋa. Te vānaŋa nei 'ā'aku o 'aŋanīrā mo kōrua, mo te ao ta'ato'a, ki moe vārua haka 'ou tātou i te tātou kāiŋa. A roto i te hā'ū'ū, a roto i te 'ūmaŋa, a roto i te ha'aoroma'i, a roto i te tapu haka 'ou a tātou i te tano mo tapu, a roto i te mo'a. Ki mo'a tātou i a tātou, i te tātou taŋata, i te tātou ŋā poki, i te tātou ŋā vi'e, i te tātou kona noho, i te tātou me'e paurō mo te tātou ora 'e mo te ora o te tātou ŋā poki 'e hinarere ka oho mai ena pe mu'a. Ki moe vārua haka 'ou tātou i te tātou kāiŋa 'āpī.